او روزأن کی ایماندارأنٚ تعداد ایضافه بوستی، ایماندارأنٚ یونانی زبان جٚه ایماندارأنٚ عبرانی زبان گله و شکایت کودیدی کی جیره‌یٚ روزانه‌یٚ غذا به امی ویوه زنأکأن فنریسه. هنٚ وسی او 12تأ رسول تومامی‌یٚ ایماندارأنَ دوخوأدیدی و بوگفتیدی: شایسته نییه کی امأن غذا فدنٚ وسی خودا کلامٚ تعلیمٚ جا دس بکشیم تا مردومَ غذا فدیم. پس ای برأرأن، شیمی میأن هفت نفرَ اینتخاب بوکونید کی موردٚ اعتماد بیبید و حکمت و روح‌القدسٚ جا پوریدی تا ا خدمتَ اوشأنَ فدیم و امأن خودمأنَ وقفٚ دوعا بوکونیم و خودا کلامَ تعلیم بدیم. همه‌تأن ا پیشنهادَ قوبیل بوکودیدی. پس استیفان کی جٚه بقیه‌یٚ ایماندارأن غیرتٚ ویشتری نیشأن دیی و روح‌القدسٚ جا پور بو، با فیلیپس، پروخوروس، نیکانور، تیمون، پرمیناس و نیکولاوسٚ امرأ کی ایتأ غیرٚ یهودی‌یٚ انطاکیه‌شون بو کی به دینٚ یهودیت بپیوسته بو، بعدش هم ایمأن بأورده و مسیحی بوبوسته، اینتخاب بوکودیدی. ایماندارأن او مردأکأنَ بأوردیدی رسولأنٚ ورجه و رسولأنم اوشأنی‌ره دوعا بوکودیدی و بر اوشأن دس بنهییدی. بزین خودا کلام اعلام بوستی و روز به روزم ایماندارأنٚ تعداد اورشلیمٚ میأن ایضافه بوستی و کاهنأنٚ زیادی‌یم به عیسایٚ مسیحٚ نام ایمأن اوردیدی. استیفان خودا فیض و قدرتٚ جا پور بو و معجزات و نیشأنه‌یأنٚ زیادی‌یَ مردومأنٚ ره آشکارَ کودی. ولی چند نفر جٚه اعضایٚ کنیسه‌یی کی آزادَ بوسته‌یأن نام دیشتیدی، جٚه یهودیأنٚ قیروان و اسکندریه و کیلیکیه و آسیا بموییدی، اونی امرأ مشاجره بوکودیدی. ولی استیفانٚ امرأ کی روح‌القدس و حکمتٚ امرأ گب زه‌یی، نتأنستیدی کاری بوکونید. هنٚ وسی خلوتی چند نفرَ وادار بوکودیدی کی بیگید: امأن بیشنوستیم کی استیفان به موسایٚ نبی و خودا کفر گفتن دبو. اوشأنم مردوم و پیله آدمأنٚ قوم و دینٚ علمایَ تحریک بوکودیدی و استیفانٚ سر فوبوستیدی. اونَ بیگیفتیدی و ببردیدی شورا. چند نفرم بأوردیدی، اوشأنم شهادتٚ دروغ بدییدی و بوگفتیدی: ا مردأی جٚه کفر گفتن بر ضدٚ معبدٚ مقدسٚ اورشلیم و موسایٚ شریعت دس نکشه. چونکی امأن بیشنوستیم کی گفتی: عیسایٚ ناصری امی معبدٚ مقدسَ خرابَ کونه و احکامی کی موسایٚ پیغمبر امرأ بیسپرده تغییر ده. او وخت تومامٚ اوشأنی کی شورا میأن ایسه‌بید، استیفانَ خیره بوبوستیدی و استیفانٚ دیمَ کی فرشته‌یأنٚ دیمأنَ مأنستن بوبوسته‌بو، بیده‌ییدی.